Tangasa to tayni i saka 22 a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Itini i Canada a finacadan a misanga'ay cangra to tatengilan nai lointay a pahedak a itini i tinaw. Awaay to ko a ma'araw no mita to lointay hananay anini. Ira ho a i matini, nika, caay to ka 'aloman ko midawiay. Pasowal to ko finacadan itini i Canada. Adihay ko o wawawawa ho a caciyaw. O ladiw, o laylay no selangawan no mita i 'ayaw a i lointay saan. Matalaw cangra ano ca kalamkam a mifa'eloh a misanga' to tatengilan i, a malasawad to saan. Miharateng cangra, samaanen a misimsim ato a mikonling to kina demak a manga'ay a pasoped to caciyaw saan. O pinanaman nangra a sa'opo ato natolo a niyaro' nangra itini i. Mahekolong a mipafalic to tatengilan nai tini i lointay a tayni i tinaw, hay masoped to a caay ka lasawad. Ira ko cecay a caciyaw nangra, adihay ko nasopedan nangra a lointay a mangata to 20 a mihecaan a halafin kina lointay. Nika, 'aloman to ko a miliyasay to i hekal a mato'asay. Roma i, ira ko cecay a lointay, tafesiw ira ko 24 a tokian a matengil to pikongko to sota' no niyam ato o kongko to 'orip no niyam saan. Nanay a kalamkam a maemin a mapafalic to tatengilan nai lointay ko pilongocan nangra. Hay mapahelekay to a pikongko a pipaini to aniniay kamok, ci Ilong Moto kako.